Dan segala pujian, penyembahan, dan segala tari-tarian hanya bagi nama-Mu. Engkau kudus dan kudus, sebab Engkau adalah Allah yang selalu ada bersama dengan kami. Oleh sebab itu Tuhan, biarlah Tuhan berfirman kepada kami supaya hati kami dapat boleh diisi dan supaya kami dapat boleh menerima buah, buah yang indah dan Yesus Tuhan, apabila ada kuasa kegelapan, apabila ada kuasa setan yang mengganggu kehidupan kami, kami bersatu hati, kami telah, kami patahkan dalam nama Yesus. Kuasa Roh Kudus bekerja di tengah-tengah kami. Haleluya. Mari bersama saya katakan, Shalom. Selamat Hari Natal. Haleluya, selamat Hari Natal. Puji Tuhan, Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan, tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö. Faomasi ba fahakhö dödönia khöda, no tola itehe genoninia, tola orudu ba gotalua ndra Niha Keriso samati föna Zo'aya. Amin. Dan ketika undangan tiba kurang lebih dari satu minggu yang lalu, saya terus meminta petunjuk dari Tuhan. Sebab saya memiliki banyak jadwal dan jadwalnya pun bukan per hari, tapi jadwal saya itu adalah per jam. Karena Tuhan telah memberikan kepada saya satu pekerjaan dan yang dipenuhi oleh karunia. Sehingga yang sakit disembuhkan. Amin. Yang lumpuh berjalan, Amin. Yang buta melihat, dan yang tuli mendengar. Amin. Itulah pekerjaan hamba-Nya, dan sehingga irege dozi ndra Niha Keriso, si so ngarö-ngarö dödö, si so fökhö, mereka ingin memuliakan nama Tuhan lewat pelayanan saya, lewat Sitoli. Jadi, khöma ba Gunung Sitoli, ba Wodo, gereja adalah GKA, Gereja Kristen Anugerah, GKA. Ataukah pernah dan sering tayang, sering live streaming setiap minggu, dan itu sudah cukup sangat viral dan tersebar luas di mana-mana. Jadi, ketika pada saat da'ö, waktu-waktu, ya, saya berkata kepada Tuhan, "Tuhan, berikan saya kekuatan." Sehingga saya mengasesekan kepada panitia, "Oke, baik, kami akan ke sana." Hadia börö, waktu kami juga harus benar-benar kami atur. Bözi 5 göi, ya'odo khotbah ba gereja Sungai Yordan Idanögawo latalui Zoroso. Jadi, sementara Gereja Kristen Anu Hai, zamai Me no tola falukha ita. Semua itu oleh karena kasih Tuhan. Fefu da tenga börö wa'abölö, da tenga börö Amin. Jadi, saohagölö khöra para panitia, Bapak Gembala, dan Bapak-Bapak Gembala yang sudah bergabung, yang sudah mengizinkan kami untuk bisa menaburkan firman Tuhan kepada umat-umat Allah. Amin. Kami percaya bahwa GTD akan selalu diberkati oleh Tuhan. Amin. Semua tadi saya melihat singer-singernya cukup sangat sukacita, musiknya sukacita sekali. Amin. Tuhan Yesus baik. Katakan, "Tuhan Yesus baik." Jadi, töigu adalah Pendeta Media Mansebuang. Dan sekalian genap ba Facebook nih, bagaimana Pendeta Media Mansebuang, ya'odo no berkeluarga, samösa wo'omogu, ya'ia si so ba zingagu, Ibu Gembala yang cantik sedunia. Jadi, no so khöma ndraono da'öfa, samösa nono matua, datölu nono matua, samösa nono alawe. Jadi, ba Wodo, ba desa Fodo, ba desa gereja. Na mifaigi ba gereja, bisa dibuka multimedia GKA. Tiap Minggu. Oleh si mane da'ö perkenalan singkat, börö na lö perkenalan kita kenal maka tak sayang. Jadi, mino kenal saya maka sayang selalu. Amin. Amin ya. Oke, jadi kita baca firman Tuhan yang terambil dalam Matius pasalnya yang ke-6 ayat ke-25. Taroma li andre sering tarongo-rongo, dan ini akan sangat berkaitan dengan Yesus datang untuk menolong. Firman Tuhan akan tersampaikan kurang lebih dari 15 menit lamanya. Mo'ura khöita, mangawuli ita ba nomoda, tatema howuhowu Lowalangi. Amin. Matius, Mataio, faza 6 ayati 25 irugi ayati 26. Matius 6 ayat 25 sampai 26, marilah kita sama-sama untuk membaca. Tiga, dua, ya. Karena itu, aku berkata kepadamu, janganlah khawatir akan hidupmu, akan apa yang hendak kamu makan dan, ataupun minum, dan jangan khawatir pula akan tubuhmu, akan apa yang hendak kamu pakai. Bukankah hidup itu lebih penting daripada makanan, dan tubuh itu lebih penting daripada pakaian? Satu ayat lagi sama-sama. Pandanglah burung-burung di langit yang tidak menabur dan tidak menuai dan tidak mengumpulkan bekal dalam lumbung, namun diberi makan oleh Bapamu di sorga. Bukankah kamu jauh melebihi burung-burung itu? Katakan amin. Amin. Tuhan Yesus baik. Katakan, "Tuhan Yesus baik." Tuhan Yesus baik. Amin. Jadi, Bapak Ibu, ba zi ma'ökhö andre na ututunö khömi hewisa ia gosilöwata wa'atumbu Yesu Keriso, maka ufaigi tödögu hal da'e lö membuat asing khömi. Na ufaigi tödögu hal da'e no oföna mi'ila. Döfigu pun awena 27 fakhe. Dan ufaigi tödögu so ba da'e si 50 fakhe, 60 fakhe. Jadi, heŵa'ae si mane da'ö, tetapi taroma li andre ifuli tefasugi-sugi ba wa'aurida zambua zamösana. Amin. Namun iada'e lö sa'ae ututunö khömi, ezo tumbu Yesu. Lö sa'ae ututunö khömi, hadia ia we'amöi Yesu ba gulidanö. Hadia ia börö, no mi'ila, me ya'ami niha si no ifahowu'ö Lowalangi. Amin. Jadi, sesuai dengan tema si so yawa ba da'e, ya'ia da'ö, Yesus datang untuk menolong, saya akan berusaha untuk menjelaskan kepada umatnya lewat pimpinan Roh Kudus. Amin. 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 Dan semoga saya juga diberi pengetahuan untuk dapat bisa berkata-kata dalam bahasa daerah Nias. Karena bagi saya sangat sulit sekali bagaimana caranya berbahasa Nias, daerah Nias. Karena si no tohölö khöda adalah bahasa Indonesia, sehingga hal-hal dania mungkin na so aböta, mibönö-bönökhi ba dödömi sambua zamösana. Amin ya. Amin. Haleluya. Berikan kemuliaan untuk Tuhan ya. Jadi Bapak Ibu, fefu niha ba gulidanö andre, a'oi labutuhkö pertolongan. Izahe? A'oi labutuhkö pertolongan artinya bantuan. Heŵa'ae no a'oi so khönia da'e, heŵa'ae no so khönia persediaan, heŵa'ae no so haratonia, mifaigi atöba. Selalu fa'abö-abö manö we. Izahe. He no so khönia gefe 1 miliar. He no so khönia omo, kabunia, haratonia. Hadia ia zi so bakha ba dödönia, fa'abö-abö manö. Izahe, na ya'odo na umane na no so gefegu 1 miliar nuala, lö mua lö lö odo sae, gua kamando, iza nomogu, iza motogu, iza kabugu, wa'ebolo, hadia gina era-eragu, ai. Fa'aböi khöda, no nasa so gefenia, no so haratonia, no so nomonia, no so segala macam, hadia ia iza lua nasa korupsi. Ya kan? No nasa so da'ö he, no so nasa da'ö. Nah, jadi, Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan, aekhu khöra da'ö, börö faduhu dödögu, lö hadia alua khöda ba da'e bakha da'ö. Amin. Börö ya'ita andre adalah niha si numana tödö, niha sowökhi tödö, niha solofo ita andre. Kita sangat membutuhkan yang namanya pertolongan daripada Tuhan. Amin. Kita sangat membutuhkan, ya'ita andre owökhi dödöda, olofo ita. Ya'ita andre butuh bantuan ita, heŵa'ae latolo ita niha, heŵa'ae lafolala dödöda niha, tetapi sangat terbatas, Bapak Ibu. Heŵa'ae mifiza gefenia, tetapi ibe'e khömi cangka, hayo wanguma'ö fangawuli sarabao ba na lö, 10% nono ya'ia. Na 1 juta, 100 ribu sarabao. Faduhu dödögu ladi dödöda. Amin ya. Lafolala dödöda niha. Ketika lafolala dödöda irugi batas waktu, maka harus öfangawuli ataupun harus öbe ma'ifu ono fawaya ina. Hiza he. Jadi manusia sangat butuh pertolongan. Butuh, ya Allah, butuh pertolongan, butuh bantuan daripada siapa? Itu nanti yang menjadi pertanyaannya. Akhökhö ya deta ada manolo, na ada manolo bagaberama. Mungkin saja namanya khönia Bapak Osimane, Bapak imane aiza. Lö nai baga cuaca, böli gegubera manö lae itu. Aiza öfiza gefe ba. Baruguna tahu manö lae, baru gua reba, baru silama ufake manö iada'a. Tenga baru-baru e. Amin ya. Ewai baru si no lama-lama, bukan karena baju, tapi karena hatinya kepada Tuhan. Amin ya. Jadi ya'ita andre, lö irai aefa ita ba ngawalö hadia gabula dödö. Lö irai aefa ita ba ngawalö hadia noro dödö. Kita membutuhkan pertolongan yang daripada siapa? Usofu khömi wa, haniha nibutuhkömi pertolongan na so gabula dödömi? Haniha kira-kira? Lowa-, lah, jangan ragu-ragu dong. Siapa yang mau, ya, menolong saudara selain daripada Tuhan? Jadi Tuhan adalah satu-satunya penolong. Tetapi Bapak Ibu, sangat disayangkan, faya. Ana ba wada ba faya, terkadang na tabutuhkö pertolongan ita da'a, memang besar na mofökhö ita, izahe. Aman izo ya, fadö mi fu bökhö gua re ba soaya, ya, ngai gua re. Izahe. Ketika lö tefadö, öi la ezozo ya de tolo megeno, tenga khö Lowalangi, men arai khö Lowalangi ai. Ezo möi ia, möi ia ba duku. Ya, möi ia XXYYZZ 7799. Isusura, misa isusura. Padahal möi ia ba bökhönia. Padahal möi ia gabula dödönia. Na lö laku barangnia. Ezo möi ia, möi ia ihalö misa hadia, misa si so ba döla-döla geu misa ba da'ö. Oi falefa misa, ba ya misa olo de ba, pupuleu misa. Ya, misa, soni tani misa ba da'ö. Ih, oya manö ngawalö. Ya, banyak Pak Pendeta sita, karena kenapa? Di gereja, na ba gereja ketika masuk ya, ita lui pintu dasar, kami sudah tahu bahwa orang itu mempunyai jimat. Ya, jadi, izahe, da'ö ya da'e, memang lasura besar. Yesus datang untuk menolong, tetapi pada kenyataannya, dukun datang untuk menolong. Iya, itu pada kenyataan. Na no bala-bala khönia iman ini. Izo ulau dahia ma, ha'uga manö woi, ba, wa khö gua ngoma'ö khö gua, yang penting öjami woi. Yang penting mi dödö, ayo du khö göi, sara nono bawi. Sambua manu safusi. Iza lagi nolo, sambua manu safusi. Iya, lau, lau. Lau be manö ele ma juta wö nai ia, imane duku lau. Halö khö boto-boto. Hau rau pe ko be wa khö boto-boto. So mania da'ö. So jemaat mina bergabung khöma da'ö. Yo, oi la me mofökhö ya, tohare duku dö ba ihalö, ada so khönia kris. Kris, ba itaruö to ba gotalua lantai. Ba imane-mane. Ba ihalö, lula dai ihalö boto-boto, ba ibe bakha iwa, ba böi mibokai dahe, ami bokai lagö-lagö boto-boto he, ba tohare bekhu dödö ba ami safo'omu. Mitanö ba danö. Aiza lö, jadi, iada'e u'ombakha'ö khöda, ufaduhu'ö khöda. Kalau kita benar-benar percaya bahwa Tuhan Yesus sanggup menolong kita, gak ada yang mustahil bagi Tuhan. Amin. Jangan pergi ke dukun. Amin ya. Heta fefu ngawalö ana si so da'ö. So ba da'ö XXYY labe matahari. Eba oya ni lagu ye. Labe matahari lasusura doi tada bakha khöra lofe-lofe la boto dödögu. Jadi intinya ba wa'aurida andre, ya'ita niha Keriso, ena'ö tola tebohouni wa'aurida, ena'ö tola tahun 2025 andre, i'omasi'ö ita So'aya, ta'omasi'ö göi So'aya, böi berharap ita ba dunia da'a. Amin. Itolo wösa ndra'ugö awömö, tapi öbe bunga kawae, ba itolo wösa ndra'ugö, ba böi macam-macam ndra'ugö khönia. Na no itolo'ö, coba mena'ö, na no mena'ö u'andrö tolo khö Bapak Gembala ba da'a. Ba eluahania ba ke depannya ba macam-macam ndra'odo. Aule simane, jadi eluahania oya manö ngawalö kerugianda ba wa'aurida, na berharap ita ba niha, na berharap ita ba nawöda si fatambai omo, ba dalifusöda, ataupun ba kenalanda. Karena kenapa? Memang latolo wösa ita, tapi terbatas. Isa e, latolo wösa ita terbatas. Tapi so da'ö, latolo ita, labe folau-lau khöda dania, Bu. Ya'ia, ina, haji safoto bawi, ba lafu böli-böli khöda. Apalagi na mita ba gowulo. Te ba gowulo. Ila, le mube ku mege safoto bawi ba ya, ba imane. Ba, le no fatabu ia tau to megi ina i. Ina mo na magu tau to ari. Na magu tau to ari. Laua. Oi sangide-ngide dani bua. Amin ya. Bai faudu ita maji safoto bawi. Oi, bai faudu ita boi. Amin ya. Hadia ya börö sanolo ya'ita ba wa'aurida andre adalah Keriso So'aya. Amin, ya. Jadi, iada'e, kalau kita mau menerima pertolongan daripada Tuhan, na omasi ta tatema pertolongan dari, na omasi ta tatema pertolongan, maka iman itu harus kokoh di hadapan Tuhan. Iman famati lö goyang. Amin. Lö goyang. Na khö Yesu manö, khö Yesu manö. Ba lö göi manö na khö gafökha manö, khö gafökha manö lö'ö. Tapi na khö gafökha khö Yesu sa'ae. Amin ya. Ah, so dödö na itawi ba badru. Ish. Ish. Ah, so me ka bui si bahasa ita khöku ma'igi-gido. Yö gue pa. Ish, ibohor buat hati. Utaha dödö pa, ba ufuta lawuo, ish, ifuta lawuo. Iya benar, ifuta lawuo. Jadi, inggania ada ya zalua, ada penyesalan ba wa'aurida bila ita reba. Awena sadar ita dawe, na so degu-tegu ba wa'aurida. Awena sadar witae. Na ladi tegu-tegu, ai la papa. Na so tegu-tegu ya So'aya. Ufa bufa na usa So'aya mito ba gereja So'aya. Asal apa deh itu. Ano mofökha awena me ba Pak Gembala. Awena me ba pendeta, ba pendeta. Kurang tengah lebih itu ba gereja. Ba ube nyo fulugu saya ba pendeta. Besi. Ubesi aku saya. Imane ba pendeta lau tangan roi. Odöhö, palinga ya, awai mai ya dua kali ma ino döhö ia. Ke tölu minggu ne lama ya saya. Jadi, fasala'ö khö Lowalangi mege no. Fasala'ö khö sebenarnya itolo ita So'aya he. Ada ya berarti, na berarti So'aya lö itolo ita. Tapi fasala'ö no gila tolo dania siawa. O gila tolo gila na olifu ia mane harita. Isa we, na no so khöda we, kadang olifu ita bekawai. Olifu ita, na no kefe ita saya muta faigi saya. Ba na lö kefe, imane. Coba na mo kefe ba. Modadao mana föna. Ai, ai. Na lö kefe yo, yo mo moto. Mo ya besi ta ba yomo, lö me besi ta ba yomo. Memang no famusu ira mege da paci, no famusu ira lö. Haleluya. Amin ya. Jadi, bömi yang rek paci na lö böwai. Amin ya. Börö me no tosa sagesenia. Ya, oke. Paci. Ada lo mo paci. Iyogo manguma'ö khöda. Ba, ya samege ba iceceritaku. Ya samege ba imane si lö eluaha paci da'ö. Si lö eluaha, lö manö ke karoni adau. Me no tosa sagesenia ma ia. Awena yo warai. Ipacida hadia halöwömö mali, ya gida pacigö ye wa ya bodo dede manu yogo hede. Ah, no irayu-rayu sekali, oh, irayu-rayu. Mene rayu-rayu ada zalua. Tenga ada gi bamido kemarin paci, sokha abula dödögu andre. Sokha, aufaisa kefema rotu ribu maifu paci ye. Ha na wena baga, na so nia kalimö. Asese wökhöda. Awena baga laguda na so nia kalida. Awena baga laguda, awena taoroma'ö laguda, no baga-baga wa lö sele, baga dödögu ya, saya tadi ni kir-kir ni kor-kor iman. Anak-anak wita ya, awena baga laguda. Na sokha abula dödöda. Ya, apa kefema ro maifu. Bagus sih lagu, ya, gue suno-suno. Ibu, ibu lo kamu ba fe madra suami. Udah pamimu saba. Iröra sakali fa uo, uo. Imane ki paci ia, bure mulai ki maifu meyawa, da goi ke paci da goi. Mulai. Ah, ayo, ayo. Jadi, böi alua ba wa'aurida, böi awena na so ni'andröda awena möi ta khö ba, awena möi ta ba gereja. Awena na so ba khöda, awena möi ta khö pendeta, awena möi ta ba khö Pak Gembala, awena se lifaboto gefe si 5.000, ibali 2.000, ibe 2.000 ba da'ö, ibe 2.000 ba da'ö. Terkadang awena möi ta ba gereja. Nah, sapa soloki otatö rua sisa, zinga dua, awena möi ta ba gereja. Terkadang ini. So ama, oh, 5.000. Maaf kata ini supaya kamu diberkati. Amin ya. Terlalu biasa ribu gulu-guluan dulu. 2.000 ba da'ö, 2.000 ba da'ö. Ah, awai khönia sa da'ö, ai sa bai tola ndra'ugö So'aya, ya'ugö manö lö omasi'ö, na tobali howu-howu ndra'ugö ba nomo Lowalangi. Amin. Itu bisa dimengerti ini kepada umat-umat semua. Amin. Karena memang jarang Pak Pendeta mungkin datang ke sini. Tapi ini saya utarakan, jangan biasakan seperti begitu. Na hadia zomasi ta lafalua ba wa'aurida, tafalua göi si andrö. Böi ya'one khö mangakali paci mege nola. Böi ya'one khö mangakali, böi. Dozi sa na tatanö danömö, da'ö göi dania nitemada bua. Andrö böi dania tamane-mane, ana fa'apa-apa manö itandre. So böi niha e nila ma. Fa 5 juta kasi sara wawa. Fa 2 juta, 3 juta. Omi khögu me khögu bongi, Pak Pendeta, kasi mari 2 juta, 3 juta. Anabi Pak Pendeta, lö manö ma'ila zonu manö, oh, lö mate. Asal lö zonu manö, oh, lö male. Hana ane, iya, Bapak. Icor, ba basu manö kefema, ba hori kabu masa kör, ma famawa na sahorama, lö ma'ila zonu manö, oh, lö maru. Hai sa lö ila ba lana, na so atu folö mö. Ya'ugö la. Andrö ya'ita, ya'ita andrö no itolo ita Lowalangi, wo. Andrö me no itolo ita Lowalangi ta bagisi, ta fobuarate mifu dörö-dörö ta ama ifu. Amin ya. Bila buarate, mifu buarate ma ifu. Ai, kerbau mi manö bakha, wo, ibu. Mi manö bakha. Apalagi ba hari Natal andre, lö ula na so si nomo ba lafu bisa. Tauna no ifake maragepo ba nitatama ba toko. Apa-apa. Lawa ana na baju, baju lama. Yang penting le momo dolo sara babo sara nola susu gido dan nyai. Apa ya? Ifake kebaya besai. Foe malafa göi. Ai. Akan lö fake ia. Akan lö fake jas ae lawa. Amin. Wila ma sisa terjadi na sisa bangun soli kemana. Da'ö. Ae lawa. Imane, biar lö, iada'e umane khöda. Biar walaupun gak ada uang tetapi hati tetap senang. Amin ya. Heŵa'ae lö hadöi baju baru, hati tetap senang. Kadang-kadang kan, lö hadöi baju baru, kayak senang-senang tuh, faigi baga fetaku, ba so baju baru. Ae, lö khami do ba gereja, lö hati tetap senang. So lagu-lagu dunia kan. Oh, hati tuh, hati senang walaupun tak punya baju baru. Oh, walaupun tak punya kalaf nggak apa-apa. Kalafgu andre no bobo. Nggak apa-apa, hati tetap senang. Amin ya. Si manö ami ya. Heŵa'ae lö hadöi kefe, heŵa'ae lö hadöi böra ba nomo. Heŵa'ae lö hadöi soguna, böi fapara-para manö lö mia drola. Fagögöda. Amin ya. Amöi faudu si faronga. Oh. Iya. Mana no so gefe awena sayang. Ami tatoli maragepo ma wa sayang. Awena. Kadang-kadang awena akhurita na so gefe we. Ba ta'oroma'ö akhurita gi na lö kefeda. Ya na so gefe mo tobali ndra'ugö hamba uang dania. Tenga uang zo'atura ya'ita da'ö, ya'ita samosa. Tapi na bagus tu, so baku, so informasi. So ama. Na lö kefe sa'ae ba lö aŵa, ahori, möli fefu boa, möli fefu da'a, möli, muhola, insya. Nyawe ba na so gefe sa ba lö aoha. No gisa so, no giso gefe ge ba li ba gisi. Ya, ide lö turu. Ba gibale, amen ya. Lö mamahe molo, ba si dua wong. Tanö khö Lowalangi, gini khö Lowalangi. Amen. Tanö khö Lowalangi, be khö Lowalangi. Ba ya tanö khö Lowalangi göi. Da'ö göi dania si mofozu, da'ö dania howuhowu Lowalangi ibali'ö ba wa'aurimö ba nga'ötömö ma'afefu. Terkadang ita we, ha, awena tabe'e wö na no, awena tatörö tödöda na no göna ita. Awena möi ita ba gosali. Awena möi ita ba gereja. Lau Pak Pendeta, omasido se melayani Tuhan. Börö no göna ndra'odo no simane, simane, simane. Andrö iada'e, fefu bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda, mari tetap bersatu hati. Amin ya. Bersatu hati ena'ö so wa'asara dödö ba keluarga, ba zoroiyomo, he ira matua, he ira alawe, he iraono. Andrö na tola molala howu-howu si oroi Lowalangi. Amin ya. Na no so wa'asara dödö, na no so wobagi fefu. Da'ö wö howu-howu Lowalangi wö ya'i. Böi mamane-mane so howu Lowalangi. Oi, ibe'e khömi cuma lö mi'ila nibagi. Oi, ibe'e khömi howu-howu. Ada ya salon, ibe'e khömi howu-howu. So zi ma'ökhö, so zi bongi. Isa, he? Oi, ibe'e tola lahalöŵö, ibe'e tabu. Ayo halöŵö, ayo so mohalöŵö. Tapi pagi-pagi, awena oso zi fulu. Arem, ai. Aya hai sawa tola usöndra howu-howu dawali. Lö idada khöu Lowalangi moroi yaŵa lö. Ohalöŵö, amen. Ea si managasi ndra'ugö la wa'ohahau tödöu na asala owölö-ölö ohalöŵö. Amen ya. Ba bisa lain ya. Böi mane-mane. Ih, Lowalangi andre na beda-beda kasih wöi. Faigi ira dö ba, dapat baju baru. Faigi ira dö suno mora so rara la ua le khöra modal. No nasigu wö da'e. Haisa no nasimö ba, börö wa'areumö. Hana wa lö isöndra khönia, mohalöŵö ia. Hana wa lö isöndra khönia, ihaogö ibagi zoguna khönia. Hana wa lö isöndra khönia, itolo nawönia. Hana wa lö isöndra khönia, baga hubungania ba nawönia. Na inötötö sasa ia, sabab wehedenia khö nawönia, wa iŵa'ö tolo ndra'o. Tolo ndra'o 1 juta. Kadang-kadang ne ta. So wönia ta iŵa'ö. Ai sa 1 juta. Na dödö manö ha'uga, wa manö wi ha'uga. Bisa tagu-tagu. No terjadi ba moroni dan alir. Na ina tabu dan bisa wa na mifisa gefe me na 100 ribu. Epa, ofisa me fu gefe mada patalu. Ya kan? Coba na 100 ribu ba. Coba na 100 ribu. So da latawar khöda. Tap, isa latawar khöda börö no tazago kepercayaan mege no. La, so göi na möi ta epa talo ofisa gefe 100 ribu. So gefenia li de khö yoladi gefeku. Di gefe, so gefenia li folala dödöu, ada ia börö, wayo. Ada ia börö na lasugi ia dania. Faudu ia na lasugi ia. Hai sa na tekusi howu-howu Lowalangi. Hai sa lö tasöndra howu-howu Lowalangi da'ö sa'ae. Amen. Andrö ya'o naröi ba wa'aurida da'ö tahaogö. Tatolo niha, ba latolo göi ita. Böi ha, böi tolo tölö. So da'ö we tolo tölö, mi'ila tolo tölö ba. Mi'ila tolo tölö. Jadi sa lö itolo ita, afödö ba tatolo ia, ya. Na itolo ba tidak tolo. Na itolo, tolo ia göi. Böi tolo ia. Böi na lasugi ba, fapara-para na ukö. Böi lasugi moloi bisa ba sisa ba yomo, wa manö khönia, la diki fe bologö dödö usaha khöu. Böi hilang kepercayaan, itulah pertolongan dari Tuhan. Yesus itu datang untuk menolong, memberikan jalan kepadamu, menuntun kamu, membimbing kamu hari ini. Amin. Tenga itolo ndra'ugö ibe'e idanö da'ö tenga. Ituntun ndra'ugö i, ya'e lalau. Da'a zinangea tödö ibu-ibu. Da'a zinangea tödö bapak-bapak. Da'a zinangea tödö. Ba na no tödö da'ö, ba mangele khöu howu-howu Lowalangi. Hulö si manö Lowalangi. Faduhu dödöda, ba Yesu Keriso da'ö samangowulo ita ma'afefu. Amin. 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 Berikan tepuk tangan untuk Tuhan. Haleluya. Baik, kita akan bernyanyi kepada Tuhan. Sebelum kita akhir doa berkat itu bagaimana? Langsung saya. Oke, kita bangkit berdiri dulu. Kita bernyanyi dengan nyanyian sukacita aja dulu. Dari pulau dan benua. Oke, singer untuk maju ke depan ya. Dari pulau dan selalu terus lagu puji dan Tuhan Bapa, Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Dan bawalah masuk semua anak-anak muda yang ada di luar untuk masuk ke dalam, sebab engkau akan diberkati, engkau akan menerima berkat daripada Allah. Bapa, Engkau sungguh baik. Anak-anak, Engkau sungguh baik. Engkau sungguh baik. Kasih-Mu melimpah. Kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, terima kasih. Ku berterima kasih. Hari ini. Berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Besar setiamu di sepanjang hidupku. Ya'ami, mifazaŵa dangami föna Zo'aya. Amen. Mitema'ö howu andrö. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi ba ya murorogö ami. Amen. Ya mu'amualagö khömi wa'omuso dödö. Amen. Wa'ohauhau dödö. Amen. Wa'anau dölö. Amen. Ba fa'anau noso. Amen. Ya mufahowu'ö zoroi yomomi. Amen. Ya mufahowu'ö wangahalömi. Amen. Ya mufahowu'ö ndraonomi. Amen. Ya mufahowu'ö nga'ötömi. Amen. Ya mufahowu'ö nibaya-baya dangami. Amen. Ba ya mu'amu'alaigö khömi hadia ia ni'andrömi khö Lowalangi. Amen. I'onarai da'e irugi ba si lö aetu. Amen. Töra hao samati, Yesu fao awö. Fanafuli ya'ohahau dödöu. Famati ma dödöu, orifi ya'ugö. I'onarai. Amen. Mitema howu-howu andrö ba döi Lowalangi Ama. Amen. Ba ba döi Yesu Keriso. Amen. Ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Amen. No tefahowu'ö ami ma'afefu. Amen. Haleluya, kami memuji kebesaran-Mu. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Silakan duduk, haleluya. Kami puji nama Tuhan. Sebelum saya kembalikan kepada pembawa acara, kami berterima kasih atas undangan yang telah dilayangkan oleh Bapak Gembala. Kami berterima kasih, Pak, dan kepada panitia yang telah mempercayakan kepada kami renungan buat hari ini. Dan begitu juga bila ada sesuatu mungkin sikap kami pada waktu kami datang, so za lö fagöna, mibologö dödömi, ba wödao-daoma, ba ma terlebih mege Bapak Pendeta di tengah-tengah ibadah, midoa pomi ba dömi ge. Jadi, ini ana wa langsung pamit ndra'odo börö mofanö ndra'odo bözi 3, ba i'onarai Gunungsitoli börö mangawuli ba Gunungsitoli nasa, awena numalö ba Idanögawo. Jadi, ulö langsung pamit ndra'odo, Bapak Gembala dan pelayan Tuhan dan para panitia. Jadi, faduhu dödöda wa ifalukha ita So'aya ba ginötö si so miföna da'ö. Amin. Dan lö sa'ae mungkin lebih samöiga dania ba mengantar surat, kami juga, saya gembala sidang Gereja Kristen Anugerah, turut mengundang GTDI ya, GTDI Hililaza, untuk bersama-sama kita beribadah Natal, Pak Pendeta, ba Gunungsitoli Bawodo, Bawodo sekitaran Taman Doa. Kita niha telefon, ta hubungi Bapak. Jadi, matötöna ena'ö tola möi ita fefu dan fefu ira Bapak Pendeta ba da'a, ira gembala, tanggal 9. Tanggal 9, Natal ba GKA Gunungsitoli Bawodo. Faduhu dödöma, no ifahowu'ö ita So'aya ba zi mökhö, sehingga kita niha tola mifahowu'ö raga ba luo tanggal 9 kita. Amin. Amin. Amin ya. Amin. Jadi, surat nanti akan kami WA. Mari kita datang supaya kita dapat boleh bersama-sama beribadah. Amin. Demikian ya. Haleluya. Shalom. Shalom. Oke, saya kembalikan kepada pembawa acara. Oke, terima kasih banyak untuk buat firman Tuhan pada pagi hari ini, pada siang hari ini.